Амма тӀехьа виса, сан Феррари тӀехь дукха сиха кхечира. Ир сиха хьо лаьтталуш вай. И вертолёт ваха, меттиг хӀотта ала хьийзина, хьийзина, хьийзина. ТӀаккха ваха а чу вехса. Алло. 1001 зуд карийнарш. Точно церан масех сердце розы. ЦӀен по 1001 розы дало. Тхекет даж баьлларш. Хозяйкин день рождения ду 27 августа. А, вайчунна ма ду декабря. Просто декабря качац, хьуиш а майстагал ца гуш. Нистами хӀинца тарац август, декабрь. Хьайчун кайнца вала парад хила. А, амилати. Де! Ой. Архид ама пур делана. Всё. Велой. Веши зуд юх. ВорхӀ шо ала ма яьлла цу зуд. ВорхӀ шо алас мотт боз делдул ахча дати. ХӀета дага деана хилла къи пехар. Я долкъ дар доч, сам дар доч. Я дага деана дина муза. Селхан говр эцна ас 1,5 миллиона долларов дел, арабский скакун. Аха муду. Цуьнан хӀинца жижиг даа лаьа ду. А хӀу чам баха хила сей? Стерти, он таможня войш са уй. Он бара. Ца пхит мур юхса ас граница лач дац чу цей вачи ца. Ах за дёхшо, ризинг шет, уш яхшо. Ах за дёх варят, уш ах за хаца кун. Тема да, кас вешеца. Вот единственное. Путин и хозяйкин номерийн кияс хӀара телефон, тӀом тӀо барак дила. ХӀар гой ахь, Forbes юкъахь седьмой местехь ду. Forbes тӀехь таркат Льюмс юкъахь третий мон. Вай луда Льюмс яшо список юкъахь хай мел аршто. Хай худа худи полностью шаде контролировать пять лет. О, детский пособи делла. Все так, а мы заказать я мегар ду хозяйку, если отдали. Официанта! ХӀу еш. Брат, тоже кипяток, я когда я гойга. Йолуш. И хӀу ю. Первая халяльная лапша быстрого приготовления Хот Ланч. Оццул деза къамелаш дан оьшуш вуй? Давай уж мел дика хан. Узбекистане яш юм, разнообразие вкуса юм, хӀума гар, масийтта кепара юм, пакетшка, ведёркаш чу. Халяльный юм, къеца хӀума дун, хьакхан да, ахча сэкономить ду, ахлуй, и бахьана ахча шиму, мел деза къамелаш до, хьажал, ю Хот. Соответственно, банк хьайн хаьий? ХӀу банк? Компот банк, йоттин хьуна. Давай. Алло, так. Всё. Ма дела. Ма дела. Ой. Всё. Когда цело. Ой, ой. Ой, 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 ой. Ой. Ислам. Ислам. ХӀу ба? Дикка ладогӀа. ХӀу ила? Со велулар Ӏадлан им пхи миллион дал деш вари. Вара. Исун халар ада дал деш тон. А, удуш деш. И са висят, ничего не знаю, со легшу, давай. А, меня поддержишь, давай. Ой. Ӏуди, так. Зураб. О, Адам. Дага дой ас хьайна, тхайна ши машен эцар рассрочку. А? Пирушин баттахь ас апатинан. Дисандо дешо ада дал деш дон, висят дон, со лешу. О, а хӀу ду шу? Всё, ничего не знаю, давай, висят доны. Давай, давай. Зелим. Да? Дикка ладогӀал. Алло, шу? Сой зу учёбан бал дюза буй? А? Ша ве школе вот, университете вот, анчар а лела чам веро. И со юс я ду а лела беш бонус шкапла. Всё, сама статья с камеры са дика вон, со лешу, давай. هذا، هذا، هذا عمره. Ма дика ду. Мо. ХӀинца чӀогӀа дика. ХӀара хӀу ю? Миринда цитрус ю. Шуда? Всё. А шуда? Э, соьгахьа хьажал. Собар. Э, соьгахьа хьажал. Собар, собар, меттула, мича яхьа. Мича яхьа аша? Мартанахь Адам складехь яц. Саха ошан далмалял. Шулас. Э, решу. Миринда Цитрус. Прямо из Саудовской Аравии. Заказывайте на складе «Адам» в городе Урус-Мартан или по номеру 8 928 890 07 84. Алло. Алло. Алло, баш. Хайи. Тамам. Всё, меттехниш. Ай, ши геллак диц ма делаш. Собар, собар, собар. Э, собар. А есть на Путина, 20 фонтанчик в ресторане. Там мясо готовят вкуснее, чем армяне, сочнее, чем в Туркменистане, аппетитнее, чем в Азербайджане. Йоу, Нохчийчоь underground, yeah, веранда. Кстати, кхуза хӀу ер? Со чӀогӀа хуер, дакъа ца до со, ну чӀогӀа, ген сок чӀогӀа юм хас. Сок чӀогӀа эр вай. Ана валан ца, так ца ед ваш. Хорошо. Шо хаятес? Счёт ты. Хьайта, хьайта счёт. Мерза яр чӀогӀа стейк шу. Хавел, да. ЧӀогӀа мерза яр. Но в общем, в целом, кхуза еана стейк чӀогӀа мерза ярий? Стейк? А счёт да ал. А, вот так, да? А цул хьалха ашшиъ дина а, йиъна мансарда вацара. ХӀумма дац. Ас 570 рублей даьккхи ца эцарх. Иштта. Да? А когда мы хьой веранда, вип-кабинки чохь семьями собрались, ты чё, йиъна стейкаш резе яцара семья? Резе ю. Ну чё. А, да. А хозяйку, да? А верза у нас общий бюджет. А, да? Да. Какие хозяйки? Иш ваш моя. Ясно. И, кстати, он единственный ходит на природе, вахи. Боже, а стейк, ас хочу. Хьуя! Слышали, шу тавил шун. ХӀа. Саламбек. Алийла, шича, сан мичча а хӀун аш го хьуна, да, и всё аш ала хьуна. Дависа, шича, хӀара Саламбек бохуш шича хилла вац. Амилу. Са уллера ваша вара. Дависа, уллера ненаваша, шича, и Саламбек. Амилу. Зауру. Короче, ничего не знаю, кхана в это же время хьой веранда гӀо кхечанхьа. Да? Да. Ой, шуьца ца хиъ тар вуьйш. Шича, хьо дика вара. Давай. Ӏумар? ХӀун хилла, алда. Тела, да, тела. Ты на меня злишься, да? А, это из-за твоих зимних колёс от BMW, которые ты у меня в гараже оставил, а я их продал. Из-за этого? Мала, уьш а яьккхин. Брат, чистая случайность. Не из-за этого, но и бан дош без разборки идём. А, всё, понял. Это точно из-за рекламных денег. Нам с тобой за рекламу дали 500 тысяч, я сказал, что дали только 50. Мало того, что с тобой не поделился. Плюс ещё 10 тысяч у меня занял сверху. Да, из-за этого? Да, но не из-за этого. Подожди, это из-за ролексов, которые я у тебя украл? Или это из-за... Да нет, авал, хӀара хӀума вообще дуьтил дац. В общем, я могу перечислять, не останавливаясь. Ты можешь сказать, из-за чего ты злишься? Точнее, вацара. Но без сахара. И сан микс думал. И банк яцац. У меня давать, знаешь, на минуту отошёл, пришёл, нету банки. Подожди, это железная банка, цӀен йоцу, сийна, да? Со цкъа хиъначохь сан аура и банк кхераелла. Ма чӀогӀа ира си бош. Мича аура? Цу аура давор. Спортсмен вац. Хьо ца вара аура сан. Ну, сох хӀунда хьожу. А, иштта бай. Всё. Хьажал, Ӏумар, законный поддержка моей нон. Ас мел динчу сан интервали а. Всё, давай. Хилла сан яхьти чул са оз яхьти тарлуш ду. Законный дуьйр. Но хӀара бан дош сан ехьа вариант яц. Хьажал, со ваш? Спортсмен вац, а? Спортсмен вац, лата, лата, жарла сан. Хьажа, новый ю адреналин, тайрикс, но без сахара, хьайн мухха ю хьажа. ХӀай да. Э, хӀай да ду. А, воз молил. Давай, а вот. Цу аура чу ю? Нет, хӀан бон. Иштта. Она короче, маца. Ватсон, Ватсон, всё нормально. Отлично, по нулям вышел. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Ух ты, ма дукха дара вайш. Иштта хӀара бронь ечхьана, даьккхи кхел сан шу кхин велла со. Хьан са вийн велла со шу бронь сан йира шу. Хьажал, латий? За 20 минут езар ю со. Ух ты, ма дукха, Грозный молча 20 минут. Ручки, листок дуй? Верно. ХӀай да. Хьажал, ишта цифраш шуна сан. Хьалола, кхуза листок лола, чекх дала. Хьажал, хӀоттийна номер шесть, да, тут бонус, бонус, важа. Сей, свободи. Сей, свободи. Саш, бронь сан ю. Верю. Бронь ти вот. ХӀа, проблема. Прокурорах телефон яч. Отец, да, эмас, хули да, хьаша, я велиш, цу меттехь оьшу, шеди ха, цо прокурор, це туда давай, ну. Адвокатах телефон яч. Мама ещё, да, им что, когда что, отец, отца, оьшу и хӀума да, Дима, вот, что, когда, и это, и это, просто. Представь. Судьях телефон яч. Ух ты, хьалола, чё, ну, хӀу а дуьйцуш подкопить луш яцар. Да, ваша честь. Да, он, ваша честь. Сила тела. Хьажал, бронь ти вот. Ух ты, марша вогӀийла, Адам. Ой, Адам вац, Хампаш, со Хампаш, сан цӀе. Хампаш ма ву со. А, хӀун дуьйцу, Адам ва? Ма ехьа ванна техьа залим лерда теш деккъан Хампаш се, ехьа ванна се Хампаш леккъан, о се се бронь ти. Ассаламу Ӏалайкум, Сош. Ва Ӏалайкум. Сош, цӀе муха ю? Хампаш. Э, Ильяс волчу, хӀара ма чӀогӀа далуш. Хампаш ву со. Ну, Ильяс, Адам ву со, нагахь. Хьажал, дуарта. И плёнка язъе, плюс тӀе язъе, да, заказ делаю. Верило. Эзар подарок а чохь романтический тӀе язъе тема. ХӀу язъе лорду. Примерно тӀе. Да я тигара. Язъе мегар ду. Да, мобила, и ца романтик яц. А, сам вала романтик, хьо ю судьба, дебар, обо не, как раз, а я чё надо. Алло. Всё, бронь заказ ю шу? Айтига. А гуш дукха, дорогие? Ладно, хули тӀе йома. Айтига. Гуш дукха. Хьажал, Саш, бронь латий хӀумма. Круг бронь латий, 2000 ма бу-кх, брат. 1500 на варианте. Нет. Ладно. Гена хӀури хьена юшу, гена хӀури хьена юшу, сагатал шуйга иш ёзуч, гена везам хьена бушу. Хозяин, Саваш, 1900 на 2000. Нет. Мож оду хьалуял шай больнице технически сан. Эс хима баро чо, эс шкурени тема. Ваше благородие, госпожа удача. Для кого ты добрая, а кому иначе. 9 граммов сердца. Вай золотой медалист! Школа мел яьккхалуш йола шоайла первый место яьккхина. Самый лучший ученик школы Сампаев Аслана тӀараш туур ду вай массара! Отличник Сампаев Аслан. Аброхара первый место просто кхуза хьавечарна доккха баркалла ду массарна. Вай выпускна, тӀаккха вай директор Сампаев Куьра ву. ТӀараш туур ду вай массара, лучший ученик, да, ма вуй? Асланни да Сампаев Куьра, школе директор. Роза Гермеговна, давай вай кхузара. Исраила, вова, цеш хин, ия. Учительши цӀераш ца йовш вега. Улан Владимирович, цӀа дӀатан вай? Собар де, аур ду вай. Два умноженное на два будет 36. Масийтта туза на второй год висан леча. Жи, жи, не жи, жи. На, давай, я тебя гӀожцо. Лариса Султановна, хьалхе дӀаван меги. Хьа хӀу да векла хьалхе цӀа выпускной яц вай? Ой, пацан, уса садике хьаэцаш, тӀаьхьа вуса русо. Хьалхе зуда яллина вол Казбек. Цхьана веке ца бег выпускной хьаэцаш гӀурва. Эн зака хьаца вац, хьой тӀаьхьа, хьадаьлди, беш, ма чӀо дакета, любое время телефон яч. Сахьоме 11 Б. Шу сан дукха еш класса цӀа хилла йите, хила йите аьлла хеттан, эццул дукха дезар шуца вай, къаьстина уггар дика беш дара оххиласи. Пуьч буьтчул классный руководитель. Тхо дуй а дийчу деша! ХӀинца шай университетчик деша а дахана, шай болх некъ карор бу-кх шуна. Со цхьа клиент дӀавиган гӀо. Уже шен болх некъ карийна волу Ӏела. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. Дог кӀеда Хампаш. Шен хенан Ренессанс школе деша вахана волу Адам. Вай я частная школа Ренессансе дохуш ду. Ахера дӀайоьдучу набор ю на 2025-2026 год, с 1 по 11 класс. Шайн бераш именно кхузахь хӀунда дала деза, аса цигахь подробно дуьйцу шуна. До 15 саг бен цхьана класс чохь хуьлуш вац. Кхеран выпускникаш ши показатели муй ю: стопроцентная сдача экзаменов, то есть ЕГЭ дӀа ца луш, цхьа ученик висина вац. Кхузахь английский язык Ӏамбу шуна, арабский Ӏамбу шуна, таджвид Ӏамду шуна, шуна магар современно оборудованный кабинеташ ю. Опытный преподавательш бу шуна, хӀора беран интересе хьажа дополнительный занятиеш ю шуна, а для прогулок йоккха обширный территория ю шуна. Уггар родительшна интересно хир долуш хӀун ду хаьий шуна, бераша кхузахь круглосуточно дитиш йолуш ду, то есть дӀабийш метта бу царна метта чохь. Для личной гигиены беран мел оьшуш долу шадолу хӀума ду шуна кхузахь, стиральный машина бист кхаччалц. Трёхразовое питание ю шуна, а двух и более детей кхуза бахкийтинчарна скидка ю шуна, развозка ю шуна, видеонаблюдение ю шуна, а хӀинца аса уьш мичахь бу дуьйцу шуна. ХӀорша гӀалахь бу шуна, трампарка, улица Краснофлотская, 37. Номер хӀун метта бу дӀаяздина ю, катугӀа связи долу шайн бераш школе дӀало, Дала тобойла массера. Официант. Добрый день, что будете заказывать? Смотри, братан, там свидание должно. Нохчи маттахь кхетунца. Боккха бал тӀебеха сон, Саш. Дика ладогӀа, хьайохуш йоӀ ю. Серьёзно, дуьйцу зала ду. Максимально и реза хир долуш обстановка кху чохь хила езаш. Хьажал аса. ХӀара дой? Хьозарча дац, церан гӀовхале шо. Шу бохуш кхета? ТӀаккха цул тӀе аса. И дийр дон. Скрипка яц, и хьалат йоху со вистхуьлучу моментехь. Ас цуьнга хӀун еза аьлла хоттар ду, нагахь санна цунна стейк еза ас. Му! Эр дон стейк хьан яр ю а? Если цунна шашлык еза ас. Ба! Эр дон кхетар ю. Амма умер веш. Хьажла, аса иштта дӀа хьажан. Вадис ту диттер, малек де Ӏеш, оли? Яблочный сок я, если цунна кури сок еза, вадис ту диттер, малек де кхош эр дон ас. Ас аьлларг хьан яр ю, кхетар ю? ТӀаккха уже десерт хьан яр, хьан тӀе кхочур ду шуна. Ас моментехь ас. И эр дон десерт хьан яр ю. И вот самый в конце, конечный момент, и в самом конце, цигахь аса, ас и ма дина, сразу букет хьан яхкъац, кхетар ю. Запомни, Диния. Всё, всё, чу йоху шуна, давай, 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 давай. Ас вай ада? Хьан йоху шуна, ма дина, хӀун деш ду, ма дуй? Ма дац. Дукха нерса хьегишта. Оля, ховш кхет, вист хрубох, собар яца. Ма хӀу деш ву? Куьйгаш деш, чен нерса машина нага хьалцалич старте замкнутый еш, хӀу цинде чен не капот лели. А? Яхун была. ХӀу хилла надо. И мазлоч диск са тоже, кете мазлоч надо, форсо. Вадин, давулали, метио. Падик дичалом би урерас. Хуй урерас. Цастай кец. Хьо хӀу деш ву, Ада? Собар яца. Ба! Нах ма бу вай кавеш, хӀу деш ву? Просто цавол, лешка, шадва, не сомела, волноваться деш, сомела. Да бог, просто. Ма ди, сок мерю я? Сонам цаха. Ца яблочный сок заказать и? Да? Вадис ту диттир, мэлэч ди айш? А, хӀу диттуц, а, хӀу айш диц? Беш дукас дитти хьалдор, куряца, да, эмаца. Айш те, харцалис дук беш. Нах ма бу вайшинг цец палавиш. А, хула, хула, ма дац, нормально дук шадага беш та дохук со. Ах, ма ди, сразу десерт хаяти вайшимо. Цаха сунам хайба ахи так ди. Ха, хӀу деш ву, лар та хӀуй на ма бу вай кавиш. Тавал хӀу лар та вац, нахал ма яхка, сон чуа. Саваш, да ю шу, хьаву, хьаву. Хула, бра. Хьо кхи хьацавен, дӀайоккхи реза ца хила. Тха бехк буй ти, хьун тӀи румма гин хайр суна, хьун рез хир йоци. А хӀу хиласа тӀе ю хӀуман? Датта во тиш вид ю, къацули дагӀвая нормально тӀе ю мица Граф чуа. Граф? Магазин мужской одежды «Граф» — это место, где ты точно подберёшь себе полный образ, бесплатная доставка по России и, самое главное, рассрочка 0%, без наценки, без переплаты, без первого взноса. Ма ди, ма дик до, йой, ну чё, мяч, о, мерз, гори, жижик, лайн, галнаш, цены. Езё, хажла. Позицеш дӀалесташ. Так, хӀинца аш едущий кху движение сон ца гӀа, но цхьа хӀама ду. 28 числа хӀара керта хӀокхунна дӀалаьцна. ХӀокху керта са той ду. Цхьа да ас кхайкхина воцага хӀокху керта вай йиш йолуш вац, и дӀахаийта боху шуьга сразу. Во-первых, ты кто такой, чтобы мои личные нервы беспокоить? Во-вторых, у моего братишки 28-го день рождения, и никакого твоего тоя тут не будет. Обалдеть, я же тоже не на баране, нохчи мат быцар бой, ладвал, са той дата ты шо жда, тун я жор канта лер, халар амин, ма гата са. Это, по-твоему, лезгинка? Подержи. До 28-го амур дуй. Так, собарала дуал. Са той в любом случае отменить да ещё ждать. Цунда яч, ас Мурат Байкаев кайхан, Мэрбек Хайдаро кайхан, Висита Кандаро кайхан, окерта бьёт вижгрёл шу. Я тоже ничего не буду отменять, потому что я позвал Ильяса Ибиева, Махку Межиеву и Тамару Тардашеву. А может, да? Хай хина чат, сон цалила. И вообще у меня будет огромное меню. Овощные нарезки, фруктовые нарезки, томатный сок, яблочный сок. А хамялю цак, тон закуска мою. Собар де, эй, дӀадаккха герз, а шу да да? Хожим чужин керта, хьа той дазда, хьа день рождения дазда, шорта меттиг ма бу, тӀебаьхкинарш тӀелаца. А дула, давай там. День рождения ду бу. А да, окей, кэш. Хазин, ду чу ин муй вара цачу. Пойдём покажу. Иза чӀогӀа еш вара со, да, сан цӀе нана чӀогӀа дуьхьал яра, еш тӀаккха, короче, дӀадела ваххой. Холум. Хазин, да чу вуй? У, хӀу ду ацуна? Ахча даккха вала со цуьнга. Давай, он дац, йоккха хӀума ма яц. Сон цхьанни лур яц, маситтанни лур ма ю. В смысле? Дади зрени дика яц, разный нах болуш со юх-юха чу эха вала со. Да ула, ула хьажай. Де дика хила, де. Диканца дукха вехийла. ХӀинца хьо мила гу, сон ма ца го. Ислам ву со. Ого, та чӀогӀ хаз хелхавуьйлуш Ислам вац хьо? О. Саген кан. А. А ну-ка, то! То! То, то! То, то! То, то, то! Бау! Дика вела, давай, чӀогӀа хаза самукъадаьккха, чӀогӀа хаза хелхавуьйлуш. Вет, так. Ахча лур дарий? Ва, хьо санна хаза хелхавер дон, оццул къахьег дон, ахча буцал хьалаьцал, хӀара байтам дон. Олан дагӀо мукъа, чӀогӀа самукъадаьккха, давай дагӀо дон. Хьажа, бер талант вер, молодец, шо кертах дон. Де дика хила, деда. Диканца дукха вехийла. ХӀинца хьо мила гу, сона гуш вац, къа хьайна тӀе ца яккха. Ӏела ву со. Собар дел цкъа. Цхьа хаз стихотворени йоьшуш хуьлу цхьа кӀен-кӀен Ӏела вуй хьо? У. Ха-ха, хьаийцал стихотворени, чӀогӀа дукха ханас ладугӀал дон. У лукоморья дуб зелёный, золотая цепь на дубе том. И днём, и ночью кот учёный всё ходит по цепи кругом. Давай, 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 чӀогӀа хаза йийши. А, иштта хаз стихотворени ешан, хьажал, хӀара байтам дон хьаэцал. Молодец. Вала дагӀо. Бакъо. Мел чӀогӀа ю те хьажа. У лукоморья дуб зелёный. Ну, на, ула, ула. Де дика хила, деда. Диканца дукха вехийла. ХӀинца хьо мила гу, гуш вац сона. Хьампаш ву. Собар дел цкъа. Цхьа хаз илли олуш Хьампаш вуй хьо? У. ДӀаала дел цкъа. Ох, до чего ж я устал, нет больше сил, я слишком мал, чтобы... Стоп! Давай, а байтам даьккха, хӀун байтам ду хьалаьцал, чӀогӀа хаза эли, вала цкъа дагӀо хьайн. Хьала мел чӀогӀа локху. Ох, до чего ж. Де дика хила, деда. ХӀинца хьо мила гу те? Сургъу. Собар дел. Цхьа брейк-данс хелхавуьйлуш лагу йо. Вай. ГӀо дер, дон, регӀитал, хьажитал. Ма дика ду сона, сагин. Хьуна-м ши байтам дон, хьалаьца дон. Хьо кхин лечени оьшуш ву, вала дагӀо дон. Больнице вола, варела. Миска, коьртах галваьлла вахкал. Пхи байтам даьккха. Ничего себе, хӀун дан гӀерташ ву хьо цу ахчанах? Граф чу вана оза. Ца, ца яч бекар ваца. Давай. Граф чу вац. Магазин мужской одежды «Граф». Здесь вы найдёте всё для своего стиля. Своя собственная рассрочка под 0%, без наценки и без первого взноса. Гарантия качества, обмен на весь товар. Бесплатная доставка по России. Более 5000 довольных клиентов. Мы работаем без выходных с 10:00 до 20:00 по улице Маты Кишиевой, 6. Да, ту деш ву. ХӀун деш ву, дурак вуй хьо? ХӀаъ. Цхьаъ веара хьо волчу дер. Истанбуле тент кхиънийла, ойла йола со юхагӀерташ ву. Ас полностью приготовлен дӀа ма воти. ЦӀераш хуьттуш чу оьгӀна. Цо чу мел чӀогӀа къахьийга хьайна, пхи байтам дохуш. На, оццул хӀума деш 100, 200 тысяч мало. ЧӀогӀа яхи дац, давай. Хьо хьалвал хьай. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Марша вогӀийла, брат. Марша вогӀийла. Оцу пятый этаж тӀехь квартира яц. Хьо вуй? Дер ву, сай бери, сай бери, бери мат капитал. Чу тӀе хьанна эц квартира, юкъа цхьана дей квач ма дожу. Хаза дуй те? Гучваьлча хӀора ду. Понятно. В первую очередь хочу поблагодарить, что выбрали нашу компанию Декорум. И сразу покажу вам будущий ремонт. Хьажал, зал иштта хир йолуш ю. Хаза, хаза. Хьажал, спальниш иштта хир йолуш ю. Хаза, хаза, хаза. Я и та кхуза хьажа, иштта хир йолуш ю дизайн. А, дизайн, сан дагадеара сон, вай юьртахь ву КамАЗист Назми бохуш. Цо оху ша, и жах ва бохуш, ша, цу буа, йисина мят, и кӀела йисина ял иш. В смысле? Хьула. ХӀума ца хьажла. Кхин вайца болх бар преимущество хӀу ю хаьий? Хьажал, хӀара хьан межкомнатный неӀарш гуш ю. Есть две компании, которые с нами работают. Лабдорс и Империя дверей. Цара на эти двери йо скидку в размере 250 тысяч рублей. Прикинь, а рублей, сан дагадеара сон. Нийса вайн дуьхьал Ӏаш ву вай лулахо Зура бохуш, я Мало бохуш. Вируччахьан чояк хӀинца аьрваьлла. Цо олар, ша садохчи ца кхайкхина, ша вочу хьадуьйла Ӏийна вай чифир нардах кета ловтуй. Хьажал, уже шолгӀа ялина пример. Хьан примерши цхьа а смысл яц, ели суьгла дуа? Давай. Ага. Хьажал, вай беш болу болх можешь наблюдать онлайн 24 часа в сутки и полный отчет. А, полный отчет, сан дагадеара сон. Вай кхен арма вай лулахо Ӏаш левой стороны. Воккхо тагу та хил рисовани учитель ву, цӀе Зарем ю цун. Цо олар, дон, школа дуьшкана. Варелиш беш. Шей цӀе мух яла, шей цӀе ларелиш. Прикинь. Хьажал. КамАЗист, учитель, мал бывший, хьо мичахь Ӏаш ву? Ас хьай цунде ба, исе квартир чекхъяккха. Сия вахтиш? ТӀем завис на тио. А, тӀем завис, что так дера? Ца оьшу история, ца оьшу. Ас ремонт йина, ма ял хьакхой хурва, мекши. Хьакхой хурва, кацаб так. Ца оьшу, ца оьшу. Компания Декорум. Это быстрый, выгодный и качественный ремонт в онлайн-режиме. Декорум, ты смотри, а мы всё сделаем. Во. Да. Хозяин Саваш. А. Nokia 6230, цу са колонка лартӀахь болх беш яц сан, хӀун Google кхечу вац сан. Корпуси колонка болчу, чӀогӀа тӀетаӀийда кхерон зу. Представь, не болх беш ю. Всё, давай. Всё, давай. Ладу духуш. Хозяин Саваш, срочно аэровать чат чу зависнуть дина, хӀун дан деза хьала. Ас чат чу вис язъе? Точно мет хӀуттур ю? ХӀуттур ю. Всё, давай. Давай. ЛадугӀуш ву. Ваша. Велосипед чуьра чӀург, камера иккхинера сан, яц, ахча дацара сан, хӀун дича бакъахьа дара те? Шу кертахь цхьа Ӏаьржа шланг юй? Ю. Камерин метта и йиллалахь чӀург чу. Кхин цхьа хӀума а ду, ваша, дукха йоккха ю сан велосипед, муха хоккхур яра те? Айс дуй? Ю. Рами о кога бакъяхк. Всё, ваша, дика ду. Давай. Да. Хезий, брат? ХӀа. О, жимах волу ваша гӀетта ма-велли кхечанхьа ша ловзийта сайга бохуш, муха кочара ваккха вара те? Джойстик юй, чу ца юьллуш, просто джойстик дӀало цуьнга, ша ловзуш ву моьттуш пӀелгаш деттуш Ӏийр ву. Всё, всё, давай. Давай. Да. Хьажа жон куана. ХӀо, деде кола ваша. Дала везийла. Хьо чуьра хьалха везел хочуг лич ма ву аьллера сто. ХӀинца шеко ю сайга ваханчтан, и муха проверить дийр дара те? Ваша, цуьнан пхьарс буй, цу тӀе иштта мӀара хьакха, кӀайн гӀа санна сиз хили, значит, ваханавалла. Что будел? Хьала вахди хаяв. Хьавола кхуза. Хьавола. Давай, ваша. Свет дӀаяхахцар. Авал, стараться ма де, сунда вообще шанс ма яц. Мила чӀогӀа лолуш. Вано арвана, чу чалим ловис тан се гвардин сун профессионал. Вано арвана, ваха. ЛадогӀа шу дан. Ма мацика халталет. Качнотел. Качнотел диона. Качно. Хезий, сов английский мотт дика-м сан, но сов, это валя, за дитик и дацо. Да, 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 индер вала, кикиноч, озвучка, сэн. Яхтан, точно хаос. Да, давай, давай. Давай, давай. Ай, дади, шуб люби, дади, ай, коса хани, дади, сен, агашкарик, так, того, дади. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Берег выстыл шула. Да. Са ваш, хаят тубала, уметь дал трвацара. Дер фотрух. Хасуй халва. Хай вариант ла, бу бер, бер. Ца проблем яц, нохчичу бу бер. Са ваш, хандо, каша, дик на гик. Законнах хета, арва хуза со, арва хуза со. ЛадогӀа шунал, беляци. Бели. Халеза на, он со аудон, ца гит, бели, он английский мотт, come on, хай. Сун да, да, сун мичара английский мотт. ХӀа, он я ши сун, сун перевод. Вода, ха, он, ха, сун английский мотт, терминал. А нормально на юхучу. Ю хар кино вип да, ну, а лучше. Ва, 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 и нахо перевод дири он, ва, мила? Со официант ву. Давай, так, чай, варенье, хай. Хочу чу официант, ладно, центр ресторан чу официант. Халатье, да, любой, так, и на. Игровая зона «Бункер» — это место, где можно провести время со своей компанией. Премиальная бильярдная зона, PlayStation, вип-кабины, вип-кинозалы и зона караоке. Марша догӀийла! Салам Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Баглош мацу? А, просто милош ворса салам да. Ага. Са ваш, сахалаз наб ина ца кхета, рилсаш хьоьжуш. Цыганский свадьба гиний хьуна? Вот цига хьоьжуш, вот сахалаз, вот чё сакъётаешь свадьба. Наб кхетийта хӀума да дуй вайга вообще? Вайгахь антирилсин дукх. Вот это я ответил. Да, да. Так, антистатусин муьсун, WhatsApp чу статусашка хьоьжуш, да уже вот я 100 процентов сой. Им да, цвега. Ладно, так, камер дуса. Онда? Сашина, у вас тух кюк тани бассейн ёхш, да, цхун юкъа. Цига хьожуш ву со. Дамир дус хан, давай, брат. Хезий, брат, как мы это, бабе, живой. Сахаве Мерседес лечи. Лечу. Ма дуаш да. Са ваш, шта проблема уж и не охучу. Он вроде везде, а проблем яц сан, просто утрясся Мерседес, да, уехать, да, я бульваре, хаос, и касаться, соцсеть, машины, да, та сервис, кофе муьйлуш лела, ишт привычки, что, дом дуй. Хьажал, сиропион создал гон форте. Ӏуьйранна, суьйранна шозза мала еза хьуна. О, всё, хорошо, отдых, как раз кофе, второй уж. Не, за моя, за собой, просто сай хая, вообще, мы остались. Са ваш, милоре очевидно, кофе, я леч просто гич уже микшвац. Милвар вам он, я насик. ХӀу проблема уж и но. Короче, хӀу ду хаьа. Instagram чу ос чат там вот докит, комментарий кӀела, обязательно комментарий ца яздеш, ца локса, ца хиган балу, иш ца привычки, ца кхета. Ца не хиган маш, бой, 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 квартлас босса, ца цана, да, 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 я насик. Ха квартлаза нар парацетамол дон, а дуйчунар инстамол дон. Всё, да, ме ду эсэм просто. Хомо, ой, ча деш дичо, ча. Хиц ама, хиц. Хиц да бер дике да дуй. Хезий, са ваш. Да, и бо, берчу болдаш деш, привычки сан хета, саб цаха болду, машина чом болду, кистан болду, балта болду, да, и бо, берчу болдаш деш ву со. Цундела сайга хӀинца пхиъ ял мол лосу хи мерчу тоха, привычка даца а лосу, одича. Эц молханаш хьа привычка дӀайоккхаре, цаьри кича хуьлу. Хьа привычка дӀайоккхаре, капли в нос Ринофри. И хуьйу. Суна хиэр хуьйу, хӀинца хьуна дуьйцу ас, хьуна кӀордадина даима марбукълуш, кортлаш, буьйсанна самуьйлуш, багекълуш, гайморит, даима спрей етташ. ХӀара капли для носа Ринофри ду. ХӀорш Ӏа лело дуьлделча, хьуна сразу гайморит йицло, марбукъбалар, ва корта лазар, и ша мел долу хӀума кхо дӀадоккхуш. ХӀара цхьа химия яц шуна, хӀара на травах дина натуральный молха ду. ХӀокхо цхьа зависимость ца йо, наоборот, хьан зависимость елахь, хӀокхо и дӀайоккху, хьан эца деза Ринофри. Мича эца деза, шадерг хӀумма бухахь дӀаяздина ду, связи дов, Дала маршалла дойла. дойла. Слушай, алфавит хьан йийцал? Хьажал, брат, кхузахь йоккха хӀума яц сан, значит, бампер, крыло, Nissan шиндан верон, да? Да. Да, капот а, да? Да, капот а. Фара. Фара, да. Хан ма, давай, гусик сай болх бай. Всё, давай. Давай. Озар! Ой! Са машина хьайга венакх? ХӀунда? Ва, ши де даьлча хьавола, тайлер. А верда, ай, ас тоийр ю аьлла. Ши де суббота, воскресенье дар, хьававен, вторник хьаватан. Понедельник хьавола, машен кечйина хир ю хьуна. Да? Конечно. Ахь очкаш ва дехка тасу, деза очкаш душ. ХӀара душ дуй? Ну, дера, барачок, хьайвешан цагарош, хьайдоци. Просто хьайна водительский, а говорит, цундела хьаяцира ас дӀа. Но ки очкаш лоч адитнал, сагатделла. Понедельник хьавола, машен тоийр ю. Давай. Давай. Я же нам цен фарёр. 12500 долларов хьавола. Озар, опа. Понедельник ду, машина хьайга вен. Хьо вен, а? Ас хьайга дийцина до, понедельник, первый понедельник марта дар. Хьо вен февральский понедельник хьаватан. That's what. What's that? Не, мон да, она вот это. Елена, Елена. Цабот хани, не. Нагар до первый понедельник марта. Вахун дауди дарти, асар тиун лацати. Озар. Ой. Тахана первый понедельник ду, март месяц бутт, со сай машина хьайга вена. А год хӀуна ду? 25-й. Ас хьайга дийцина так 26-й год дар. Верда на. Хьада машина донаш. Куда вала? Хьада машина донаш. Ас суна мол зайген гараж дӀаюьйцу, танач тай тори. Цига ай тайриш, ехен хьало. А ишнак тайрю ца? Ишнак тайрю, хӀокху чохь ванак тайрю. Да? Давай. Давай. Суна хаьа хӀун хӀума ду. Опа, Омар, собар делахь! Аки ач хаит. Салам, салам алейкум, братва. Нагахь сан машина дӀахьакхна, дӀатоьхна, я тӀетоьхна, братва, духи ма из, хӀумма суна волчу гараж дӀаюьйцу, ту ас дӀаюьйцу. А хӀунда, оьшун объяснить. Любые кузовные работы. Абсолютно любой сложности. И любой марки. Гуш ду шуна. Хьай машин басар туьйдуш юй, малярный болх оцу обошен. Нагахь сан хьай машина рестайлинге лууш вуй, ца проблема, кхузахь шел запчасти ю шуна. Качественную и механа самую доступную. Кстати, на любую марку. Самое главное, белхаш качественный, да. Сул сов, шаш аьлча, хьан чу а машин хьало. Когда с вашим вариантом? Серьёзно? Да. На любую марку запчасти хьан. Наличие хай. Султан Балаудинович, де дика хуьлда. Акапелла директор. Ой, сок хуча обеда дешу элира. Вай сокаш рекламе еза элира, я придумал сценарий. Сценарий. Хьажал, первый сценарий. Крупный план, показывают обувь, камера отъезжает, в кадре стоят хьонк, хач, помидор, серьёзно бетошин, Ӏаьржа костюмаш юьйхина, явно разборке баьхкина. Камера поворачивается, йогӀуш Гелендваген, за рулём киви, очкаш лохуш, юха хиъна Ӏаш цезан бу цебалаш, ел мешел, тӀехиъна хорбаз ю, банан шу герзах юьттан. Машина останавливается, киви с корта, с бокутом, власти хӀума яций. До конца дослушай, что интересно, развязка. Цаьр цӀа биох чуть что, хьонки буьгар мач тохуш, хачки багара цергаш дӀалестош. Да, вай чу на кхийтта хорбаз, тус бах. Из всего этого месива выплывает бутылка, натуральные соки Акапелла мультифрукт, освежающее противостояние. Ладно, я знал, что тебе этот сценарий не понравится. Ох, гладула. Очень жаркий день, побережье моря нашего Чернореченского. По берегу йогӀуш ананас, шортикаш чохь, карахь телефон и прямой эфир латийна. Массо фрукташна луш аж аль бац, кхор, кхор бац, бош. Сад только для ананасов, бош. Нацист, я, нацист. Всё, иду лаьча, да, так, аж да, цу тӀехь борг наклейка, дорогой фрукт, да, я, слушай, да. Сэр и ананас, туй, туй, мадет, я ши мигалка чохь блендер, я цу чу кхуссу. Ойлист, да, иги шел сок выжатый дӀакхуссу. Из этого блендера выплывает бутылка. Натуральные соки Акапелла яблоко. Дитна дац, дитар дац. Ну, вы ёх шуай. Та ёх, сейчас. Ну, она лишь ёх, что из давига. Да? Вот это так дит, а мел дац, а мел. Собар де, вох шуа. Ну, собар там у вас, а минута, собар, а это вот, серьёзно, компания, там, ну, вы дац, он кал. Да, да, его, шо, хо. Это, тик, маша, лала. А мел, мел, мел. Брат, ас кхана хьадахьа доне плитка аш, собар де, китес на осу аш хьадахьа. Хорошо тогда, давай. Давай, давай. ¡Buenas tardes, señores! Buenas tardes, хакечино. Sí. Ишлет бичайо. Пересадку, señores. Пересадка, это куда ты думаешь, что я обещал? Таиланду сборюсь, муай тай. Ау, ау, ау. Таиланд сборюсь, всё, летом тебе, ну. No, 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 ACA fighting champion, любой, Reus. А под мексиканец Али Рагули Дон царь шимер даёшь, да? No problema, señores. Ишт бува? Sí. Хьавал да вот. А сейчас бува? No problema. Уверен, мон уйо. No, compadre, señores. Если что, совет сват. Sí. Compadre. Всё, кийча ю. Кийча ю. Sí. Поехали. Вима, вияй. Саплит, хьо вай лиш. Самала? Больнице виги? Слухай, мечик без. Вала. ХӀара мила ву? ХӀара Евгений накъост Серёжа ву. Вуй боху. ХӀа? ХӀума хӀинийкхо? Е, ладе. Евгений накъост Серёжа. Серёжа! Серёжа! Ёжа! Ёжа! Хьавала! Ёжа! ДӀахьавада! На голос! На голос иди! Хозяин, братан, ведущий хьо вуй? ХӀа. Сразу зудбеш кӀаби йитин, со зуда ялийна, вай дика дуй. Эртугрул чохь кечлуш волу Салман. Кстати, Ӏаьржа Мерседес 001 хьенан ю ала хаттал? 001 Ӏаьржа Мерседес хьенан ю? Соьга ю, соьга ю, дӀайоккху ас, дӀа.